Haino hai lamsogo phaidi chwng tini kaisa company ni notification nailaijaknai, o notification kokha 15/3/2022. NBCC India ni kaisa company theke notification kokha, obo wngkha Government India ni company Noborotno Public Sector Enterprise. Tobe borokni o jaga o, o company ni total income ai phunukjakha 5120.7 crores. Tei borok o jaga profit eba labh khaio borokni company o 201.74 crores borok jaga labh khaio borokni jaga phunukjakha. Tobe wngkha kaisa Indian Standard Company, Project Management Consultancy, including redevelopment, real estate development, EPC contracting. Obo wngkha kaisa kotor company. O jaga current vacancies ni bagwi talangjakha junior engineer civil. Total 60 post tongo, UR 29, SC 9, ST 6, OBC 8, EWS 8. 2 number junior engineer electrical ni bagwi total 20 post tongo, UR 9, SC 3, OBC 6, EWS 2 tongo. Borno jaga o age rijakha total 28 year ni bisingo wngna nangnai. O jaga bo haino electrical o bo haino 28 years ni under o wngna nangnai. Joto government ni age relaxation rimani onusari no totally 28 years ni under o no wngna nangnai hinui borok o jaga sajak. Essential qualification naidi, civil ni bagwi 3 years full time diploma ni khaijakna nangnai engineering from government recognized institute wngna nangnai eba university with 60 percent aggregate mark rok nangnai. Electrical o bo haino full time diploma khaijakna nangnai electrical engineer ni bagwi government recognized eba swikriti university ni wngna nangnai, 60 percent aggregate mark mani pass khaijakna nangnai. Bini uansukhe backlog vacancy ni bagwi o jaga Dy general manager total 1 post kokha sudu ST simi 1. O jaga bo haino 46 years ni under wngna nangnai joto government ni relaxation rimani onusari totally 46 years ni under no wngna nangnai. Essential qualification wngkha full time degree, civil engineering equivalent government recognized university ni twi pass khaijakna nangnai 60 aggregate mark mani. Tobe o jaga borokni phunukjakha essential post qualification experiences khe phano nangnai. Borokni jaga phunukjakha 9 years of relevant experience in the field of PMC eba EPC real estate o hairok o jaga borokni phunukjakha. Jara o jaga application khainani uansuk tongnai rok, 15/3/2022 oro simi start wngkha. Tei closing date online registration khaina bagwi rijakha 14/4/2022. Ono bising norok application ma khainai. Hwnkhe jaga application khaina bagwi passport size photograph 40 KB to 100 KB ni bisingo nangnai, tei signature khe 20 KB to 50 KB ni under o wngna nangnai. Tei SC, ST, OBC borokni bagwi 100 KB to 30 KB ni under o wngna nangnai. Tei o jaga age proof eba date of birth, norokni matriculation eba madhyamik ni certificate ni onusari norok ma khlainai. Tei o jaga all necessary proyojon nango pass certificate, mark sheet, essential qualification, tei nokni eligible tongmani post ni onusare qualification rok nangnai. Borokni jaga o payment of application khainani fee rijakha 500 nangnai junior engineer civil tei junior engineer electrical ni bagwi. Tei Dy general manager ni bagwi hwnkhe obo nangya. Borokno jaga post selection process phunukjakha, junior engineer tei junior engineer electrical ni bagwi written test wngnai. Tei Dy general manager engineer civil ni bagwi personal interview ni maidome selection khaijaknai. Hwnkhe aswkno jara interest tongnai rok norok application khaimano, haino hai teisa jotono hambai.